Palembang heboh, oke. Tidak, kau, aku tahu sifat kau, kau jangan cak itu. Jadi, kau nak apa? Bukan. Nak apa? Nak apa? Ya bukan apa, aku tahu kau cak mano. Nak apa? Kau mau? Chat-nya ada galo cewek kan? Kau ya? Chat-chat ado galo, selama ini dipantau oleh Koko. Dari foto galo, chat-chat baca lagi betul. Faktanya sudah jelas, video sudah ado galo. Tinggal lanang ini bae. Sudah ado galo, dari awal chat-chatan yang porno-porno sudah ado galo. Chatan apa? Ya sudah, tidak usah dibahas, kagek ya. Sudah. Ya, Polda ya. Cepat. Oh, bukannya nak cepet. Ya, apa kan? Kau balik mana, Dek? Ya, memang kalau kau nak cepet cari dia, mesti cepet kok. Kau balik mana, Dek? Kau juga lah dewek aja. Kalau ada cewek, kau pun cewek kawan, kau ini. Bukan. Apo dia gawe? Sama. Bukan, kok aku... Cuma selesai gitu, Pak. Aduh, Tuhan. Bukan, maksud aku kan... Harusnya kau tahu itu bini wong. Heboh ngomong kan tahu nenek. Kau gawe mana? Samo, samo, satu gawean dio ni. Satu kantor. Kau tahu dewek cak mano. Sekarang sudah jelas kok. Sudah, sudah. Oke. Koko pengen baek-baek secara hukum. Ya. Kita proses baik. Tidak, Koko. Proses hukum ya, proses hukum ya. Bukan, Koko pikirin dulu lah. Proses hukum, proses hukum. Telepon, Koko. Telepon, telepon. Oh, aja, Koko, tolonglah, Koko. Aku gawe sampai tanggal berapa? Tolonglah, aku minta waktu nah. Waktu sampai kau habis gawe dan proses lagi. Oh, aku. Siapa nama kau? Nama saya Ariansa. Ariansa, pekerjaan apa? Minta tolonglah. Kau sudah berapa kali ngelakuin? Baru satu kali. Satu kali di mana? Satu kali ini. Di sini? Oh. Sebelumnya? Belum pernah sama sekali. Belum pernah apa belum tempat laen? Belum pernah sama sekali. Baru satu kali ini? Baru satu kali. Siapa yang namanya, Pak? Tahu. Jujur apa bohong? Jujur. Jujur. Kalau ketahuan bohong gimana? Tidak boleh. Digugat orang laki kau. Saya baru satu kali, bukan aku macam. Tampar aku. Sayang aku dak? Sayang aku dak? Apa? Iya, sayang apa? Suruh jawab sayang be nak sampai tigo kali. Tidak sayang tau ni. Sayang dak? Sayang. Apa kau dengan dia? Sayang. Apa alasannya? Aku dak tega kau dicipok, dipegang-pegang. Bangsat kau. Kalau aku mau, aku tampar kau, eh. Aku dak mau. Silakan, tidak apa-apa. Dak mau. Apapun bisa kami lakukan. Kamu tahu, apapun yang bisa dilakukan kalau orang lagi emosi. Jauh engkau, pokoknya, nak motor di tanganmu. Iya. Jauh di bawah kau Koko ini. Tidak mau. Careful kau, ya. Kau tinggal metik bae hasilnya kau, seolah-olah. Kau tidak tahu Koko itu cari pontang-panting, dia cari duit. Kau nak digawe ni, nak. Kau biarin dia, eh. Duit aku habis. Selesai kau. Kasih dia, eh.